De Wiehnachtsgeschicht. De Wiehnachtsgeschicht. Eenmal wull de Kaiser Augustus in Rom geern weten, woveel Minschen woll in sien Riek wahnen döön. Denn wüss he ok, woveel Stüern he nehmen kunn. So leet he in all siene Länner kunnig maken, se müssen sik opschrieven laten. Ok na Palästina in Syrien keem de Kunn. Dor harr de Kaiser den Landesverwahrer Kyrenius insett. Un de leet överall utropen, de Lüüd schullen in de Stadt gahn, wo se herkömen, dat se dor indragen wurrn. Man wecke wahnen wiet af von ehre Vaderstadt. Ok Josef harr ganz in'n Norden in Galiläa en neet Tohuus funnen. Dor wöör he Timmermann in de Stadt Nazareth. As he to weten kreeg, wat de Kaiser wull, leet he Saag un Biel bisiet un maak sik op den langen Padd na Bethlehem hen, na David siene Stadt in Judäa, wiel dat he ut David sien Huus stammen dee. He güng aver nich alleen. Bi üm weer ene junge Fro, de Gott üm anvertroot harr. De heet Maria. Se dröög en Kind ünner ehr Hart. Un as se jüst in Bethlehem wören, kömen ehre sworen Stunnen. Un se bröcht ehren eersten Jungen to Welt, wickel em in en Laken un leeg em in ene Krüpp in'n Stall, wiel dat dor kien leddige Kamer geev in't Gasthuus. Dichtbi wören Schepers op't Feld. De passten nachts op ehr Veeh op. Un mit'n Mal wurr allens daghell üm ehr to. Un den Herrn sien Engel stünn vör ehr. Se verjögen sik bannig. Man de Engel see: Weest nich bang. Kiek, ik bring jo grote Freid, de all Minschen beleven schüllt. De Heiland is vandagen op de Welt kamen. Dat is Christus, de Heer, in David siene Stadt. Un dor köönt ji dat an sehn: Ji finnt dat Kind in en Krüpp, in Döker inwickelt. Un mit een Mal wören bi den Engel all de annern Engels. De priesen Gott un süngen von Harten.